Sudara dong, salam baku jumpa di acara Wasiat Kekal bersama beta Pendeta Leni Kana Mansopu. Beta mau ajak ketong untuk dengar firman Tuhan dan ketong pung renungan ini hari Rabu 3 Mei 2023, ketong ambil dari buku renungan Wasiat Kekal. Sebelum dengar Tuhan pung kehendak, mari ketong berdoa supaya Tuhan tolong ketong. Mari berdoa. Bapa di sorga, ketong berterima kasih Bapa, karena Bapa kasih ketong hidup. Sekarang ketong mau dengar Bapa pung kehendak. Ketong mohon Bapa tolong ketong dengan Roh Barisi supaya ketong tau dengan bae apa yang Bapa kehendaki dari ketong pung hidup. Dalam Tuhan Yesus ketong berdoa. Amin. Sudara dong, renungan ini hari pung judul Bengkel Hidup. Bacaan dari Mazmur pasal 100. Nats yang jadi ketong pung pusat renungan di Mazmur pasal 100 ayat 3. Dia pung bunyi, ketahuilah bahwa Tuhanlah Allah. Dialah yang menjadikan kita dan punya Dialah kita, umat-Nya dan kawanan domba gembalaan-Nya. Sudara dong, Pendeta Hizkia Anugrah Gunawan yang tulis ini renungan cerita, kalo dia pernah panik satu babae pung waktu dia pung HP onar. Dia pung kawan ada beberapa yang hobi bakorek-korek alat-alat teknologi, justru dia bisa tolong sang dia. Akhirnya dia bawa HP pi tampa perbaiki yang resmi. Son sampe 5 menit, dia pung HP su jadi dan dia bisa pake deng bebas. Ju dia bilang begini di tukang servis, memang e, kalo barang rusak su di tangan orang yang beking, pasti langsung jadi. Begitu ju deng ketong pung hidup sebagai manusia. Satu-satunya yang paling tau dan paling ahli untuk perbaiki ketong pung hidup itu Tuhan Allah. Ke pemazmur bilang, Tuhan Allah adalah pencipta dan pemilik hidup manusia. Tuhan Allah yang su kasi pemazmur motivasi untuk rajin pi gareja dan rajin datang di Tuhan pung hadirat. Artinya, gereja itu bukan hanya tampa untuk ketong bakatumu biasa sa. Deng gareja, ketong bisa bakatumu deng Tuhan yang kenal dan tau persis ketong ni sapa. Malah kalo ada yang son beres di ketong pung hidup, Tuhan tau dan Tuhan sanggup kas babae ketong pung hidup. Itulah makanya gareja tu penting. Rajin pi gareja, sama ke pi bengkel yang pas, supaya Tuhan Allah kasi kambali ketong pung keadaan dari ciptaan yang bae. Manyanyi dalam gereja ju musti kotong manyanyi deng rasa syukur karna Tuhan su mau perbaiki kotong pung hidup. Tujuan kotong gareja tu bukan hanya untuk bikin sanang kotong pung hati, tapi kalo kotong pi gareja dan kotong kena togor dari Tuhan, kotong ju musti bersyukur karna itu berarti Tuhan Allah ada berkarya di kotong pung bengkel hidup. Nah, demikian renungan untuk kotong ini hari. Mari kotong tutup renungan deng berdoa. Terima kasih Bapa di surga, karna Bapa su tolong kotong dengan kebenaran. Tolong kotong selalu Bapa, tolong kotong pung hidup, biar Tuhan Allah mau perbaiki kotong pung hidup selalu. Dan biar kotong terus datang di Tuhan Allah, bengkel yang bisa kasi benar dan perbaiki kotong pung hidup. Dalam Tuhan Yesus kotong berdoa. Amin. Sudara dong, jangan lupa e untuk like, subscribe, dan bagi ini video ini ke orang lain. Karna deng bagitu, kotong su bisa ambil bagian dalam pelayanan pekabaran Injil sama-sama dengan YKB. Tuhan Yesus berkati. Shalom. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.